آ، نند۔ عمران جان، تئی کاروبار آپ چون کت تو؟ بس یار، ما چے بگشاں، صد ما آ کاروبار ما شکست وارت۔ دل پرشت ما کاروبار چے۔ آ دکان گڑا چون؟ دکان چے ما دیگہ ویل داتا، ما اسے دیگہ کار کنا، آئی نہ بیت منی گما۔ ہاں نا؟ ہاں، آ کار نہ بیت منی گما۔ سب برابر ہیں؟ آ شوق، ہاں۔ چلو۔ برابر ہیں، برابر ہیں۔ کمی کسری آ بگوش۔ نہ، نہ، شوق بس برابر ہیں، ہاں؟ شوق بس۔ ہاں، برابر زبردست۔ ہاں، ہاں، ہاں۔ گڑا نی تو چی پروگرام کتا، چی کاروباری انشاءاللہ؟ ما مشے، ما چارگا، نفر چارگا۔ ہاں نا؟ او، نہ، تانا یو نہ بیتے۔ ما نفر چارگا کہ اور ما کار بکنے۔ انشاءاللہ خدا چی لوٹی۔ یا نفر درگیج چو وتی وڑے نے مثلاً۔ ہوشیاریں ببی، مثلاً اے رندی پدا شکست مہ ورے۔ انشاءاللہ کہ اللہ، ہاں؟ انشاءاللہ کہ خیر، انشاءاللہ۔ دکان، دکان چون کتا؟ درگیتکا؟ دے، ما ہمیشہ دنبال کنا، ما بس ما۔ ہاں؟ بس۔ ما اصلاً ٹینشن تو کہ زانانی مردم کار اروا بیتے سرگرم ہے نا، یعنی بیکاری اصلاً مردم بازیں فکر ہزار جاگہ ہیں۔ اب بیکاری شر ہے، با بیکاری ما بے۔ بیکاری ما بیکاری مردم سجن چینا چے پش کپی زندگی ہے چے۔ ادا استاد منا گپ ہے، تیگم ادا ماشین جندے کما۔ آؤ بیا۔ ہم مشتری نیت کتی۔ 10 ہزار میں استاد برابر ہو کے، نہ کمو۔ اچھا نا۔ بنندہ۔ یا اللہ۔ ما ہمیشہ ما گوشگا تا، اے مارا نی بیکاری جتا، ما چارگا کار مارا بٹگا، دکان بھی چارگا در نہ گتا۔ پدا دومیش کہ جو پول کہ منا ہستے، جی۔ یعنی مقصد تو زانے گرانی نہ رسی، دکان بلوٹ بچارے انچو کہ نہ رسی۔ ما ہمیشہ چارگا یکے وتی برات در بیتے۔ انشاءاللہ در کئیت، کوشش بکن مردم بکنت زندگی توکا، نندگا فائدہ نی۔ ہاں۔ کار ضروری ہے، بیکاری ء یک روچ نندگ ہم مثلاً درست ہے۔ شر نی۔ مردے چکے واسطہ کار ضروری ہے، باید۔ بے شک۔ کار بکن۔ بے شک، بے شک۔ انشاءاللہ ترا رسیت ہمراہ ترا۔ انشاءاللہ، انشاءاللہ رسی۔ امیدوار ہے، تو شر مردمی ہے۔ او نا۔ تئی واسطہ مردم موچ۔ بے شک۔ کار امر منگی ببی، ما انشاءاللہ در خدمت ہیں، تئی بلے، واسطہ مشکل ہے۔ ترا ما ہر وقت زحمت دیں، ما ہر وقت کائیں، تئی ما بلے گپ کنیں، تو منی انشاءاللہ دلداری بیا، دے۔ بیا، بیا، انشاءاللہ ہمیشہ، ہاں۔ بیا۔ او، کسی یاد سنگت ما آئیے گوشیں۔ ہاں۔ تئی خدمت ہے۔ جوڑ ئے، وش ئے، زرنگ ئے، تیار ئے، وش ئے، مرچی تو میں اگر آنے گئے تو الحمدللہ، الحمدللہ، شکر، الحمدللہ۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ جوڑ ئے، وش ئے۔ سجن چون ایں؟ شکر، الحمدللہ۔ شکر، برابر ہے۔ جی، الحمدللہ۔ سجن؟ کیا مشکل نہیں۔ تئی چے حال ہے؟ وش ئے، سلامت ئے؟ الحمدللہ، الحمدللہ۔ شکر، الحمدللہ۔ اور چطور ئے، بابا، وش ئے، سلامت ئے؟ ہاں، اور اچھے ہیں؟ پدا، آؤ، آؤ، ما نی دکان قرار ہے، اوکے کنا، آؤ۔ گپتا ما پر قرارداد نہ بستا کہ اگر ما شریک رندا تو زانے تاکہ کار نہ بیت نی۔ آگے کہ غربت منی کرا اور ببی اے کاروبار چو ہست ہیں، بلے شریں نفر رندا تو ہم دا تو متر گئے تو نیگو سر تو جنے تے۔ بس خیر، مشکل نہیں تو بیا۔ آگ نہ بیا۔ شر، مشکل ما گیا کہ درگیجی اللہ تعالی کاری مئے دیما۔ او ما کاروبار ہمشہ قرارداد ماتلے دکان ہے، او نفر فقط در بیت بس۔ آ، بس شر، مشکل ہے۔ خیر ہے، تم مزاحم نہ، ما آپ کے آرش کا، ہاں؟ آ، بس شر ہے، آئیے اوکے کنا، آئیے اوکے کنا۔ آ، شر، اوکے۔ بس شر ہے، خیر ہے، خیر ہے، کار نیست، ما ہمشہ آرش کا گشان دا، پدا بلکہ دیگر رنگی جائے۔ خیر ہے، وش ہے، خدا حافظ، وش۔ ٹھیک ئے، زرنگ ئے، تیار ئے، وش ئے، زرنگ ئے، تیار ئے، شکر ہے۔ شکر۔ ہاں، ہاں، وقت ہے۔ بے لازم۔ ارے صاحب، جی۔ اے تو انی ہبر، اڑے راستی، ببخش، من تئی ہبر اشکتاں، تئی ٹیلیفون تو ہبر ات، من تئی ہبر اشکتاں، ببخش۔ جان۔ خیر دیگہ، نہ، نہ، تو انی، تو ببخش، تئی وقت کم گرانا۔ تو انی کاروبار ہبر ات، دکان ہبر ات، چون تا؟ ہاں، ایشی، ایشی۔ ہاں۔ اے تو زانے، ہاں، ما ہمے کاروبار لوگے نے شروع کنگی، من، ہاں۔ زانے، اے کاروبار انچنے بودجہ باز لوٹی، پول باز لوٹی۔ پدا چہ کہ من نصف ہست، من دکان درو چیز اوکے تو قرارداد قرار ببند، پدا چہ، ہاں۔ کہ من نفر رندا کہ شریک ببی۔ ہاں، نفر حالا خیر بیا، در کے تو بے سرجان، سرجان، ارے ما انی ہمے ہبر ات نا، ما فقط ما ہمے ہبر ات کہ ما انی فعلاً پیسرا کار ات، دکان بیتا، من ویل داتا۔ ما وت بیا ما دکان جاہ چارگا بیتا، نفر چارگا بیتا کہ ما شریکی اور کار بکناں۔ لیکن تو آتکے دیما تو انی ہبر ات، من تئی ہبر اشکتا۔ ترا چی بہتر دیگہ ہے؟ تو پدا مئے برات ئے، سنگت ئے، یعنی عزیز ئے۔ تئی منظور ہے کہ ما شریک بیا کار من کیا؟ ہاں، بس ہے۔ ہاں، ہاں۔ چا عمران جان، ما اول کار مردم گوشی ہے۔ اے انچے کار ہے، خلاصہ یک شراکت ہے۔ خب، من نہ لوٹاں تو یک سر احساسی بیا یا فقط بنے مردم انچہ، یک سر کار شروع کن، پول دنبا کہ یک سر پول بگیرا۔ بلے یک پول گرگ ہم زمان بری۔ زمان بری، ہاں۔ ہاں، کار لوٹی، وقت لوٹی، چی لوٹی، ہاں۔ ہچ چاہے مشکل چیز نہیں۔ بات تیاری بے، پر ایسے کہ چا یک چیز مانی گوشگ نا، اے کاروبار کہ ما شروع کنگا، آئی درو عہدیدار من۔ ترا قبول نے منا؟ اے، جیسا تم، ہاں؟ چاہتے ہیں۔ قبول نے، روپیہ دو کا؟ ہچ مشکل نہیں، ہچ مشکل نہیں۔ بس شر، مشکل نہ، قبول برا نہیں۔ تو یک کار کا۔ ما شپی بیا، من جاگہ کہ زانے۔ آ، چا؟ آ۔ لوگ دیتئے نا؟ ہاں، لوگ دیتیں۔ بس شر، بیا مودا۔ اے پل چچو لوٹی شی؟ اشی تو بیا مودا گپ جنے نا؟ ہاں۔ آؤ، گپ جنے۔ او، پدا چہ کاردار ءَ شاں شراکت ءَ بندیں۔ چارتہ دکان جا، چارتہ۔ دکان درتر کار، من ادھر اوکے برابر، فقط اسے کہ مانی ہفتے بھی من داشتہ کہ اگا کچی مدے کہ ما ہاں۔ شے اوکے کنے نا۔ ہاں۔ بس سر تو بے قرارداد اساں بندیں، ما شو کر شروع بکار بے انشاءاللہ۔ شر، شر۔ والا شکر اللہ، والا اللہ اشکو سب۔ دیگه ما خیر۔ کار انشاءالله شپ بعد ببخش متی وارد خیر۔ سلام۔ ما وڑا اسد ما بیر وان دیگه نا۔ بارو وتی چیا کنا، بندوبست کنا۔ شر مردمی مو اللہ و تو رچا۔ بے شک، بے شک۔ جاگہ ترا۔ ما وڑا نا، بعد دست دان مکنا۔ واشی نا؟ واشتے بے۔ بے استاد نے چیا۔ من رشتہ کمو خط بجا۔ ہمو چاند درصد می چه من شک ما به بس انچو ما باندی بس انچو۔ بس یہ عمران پنجاب کرے نا؟ عمران بابا حق شر بچ کے جوان شر رانا ہاں۔ ایماندار پدا کاری۔ کاری، بلے من چین اصلی جا خوب، اصلی چین رندا معلوم بے نا مردم۔ ہاں۔ الا خلاصہ بلی قید چارنے مشکل ہے، ما کاروبار شروع کنے سے۔ ٹھیک میں جا سر، ما اے چکے ماشین نکال سکتا، چالے ماشین بھی پچھے ہے، ما تیگ آرن جتا کمو دل چیز رکھتے ہیں۔ زانے چون ہے؟ عمران چو تئی پیمیں براتے دستا بیتے، ہنو ملیاردر یا۔ چونکہ وت زحمت کشی، وت سشپ روچ متن زحمت کشی۔ و نہ ترسی ہم کارا چے۔ چم نہ جا کارا۔ پلی ہم ہستے۔ فہمتے؟ نی بلے نی شریک دو سے رسے چار رستہ ایک دو رندا۔ انچو مثلاً پل ملے شتگا یا دورتگا شتگا مثلاً۔ ما وتی بار دورتا شتگے۔ چوشیں پتہ نہ گوشتی کہ بھی شما بیائے من کو حساب بکن، جی شما وتی بار دورتا برے۔ نہ خیر بھی انشاءاللہ، اوکے بھی۔ فہمتے نا۔ زیادہ۔ بیٹھا۔ سلام علیکم جان، چه خبر؟ سلام امید جان، چه خبر؟ برابر، سلام، شکر، ماشاءاللہ، برابر۔ چه خبر؟ سلامتی شکر، الحمدللہ، ناپیدا، دیگه بس تو یار، کار دیگه چون ہے؟ تئی کاروبار؟ کاروبار، شکر الحمدللہ، برابر برابر۔ تو حالا تئی کاروبار چطور ہے؟ شکر الحمدللہ، تو سانے ما، آ پیسر کے کاروبار ما کم شکست ہوا۔ دیگه یک سنگت در گپتا۔ ما ایگو من بلوٹو شریکی کار بکناں۔ سنگت در گپتا، ہاں، ہاں۔ شریکی کار بکناں۔ ہاں، کار بکناں، اصلاً دیگه برابر کار اوکے کتا دیگه۔ ما بس انشاءاللہ بے، آئیو گوشت شپا بیا، لوگئی۔ ما روان شپا کری روان۔ چرا کہیں سنگت کہیں، چرا ارے، کچھ دیکھے من سنگت۔ برات ہے، ساک ہے۔ کجام ساک؟ ارے، ساک نظر آبادی، کنو میں نے لوگان کشا ہم سائے گا۔ اے ساعت گوشگا؟ ہاں نا یار، ما اصلاً دیگہ والا ایشی چی شاکر نفر دار نہ تے۔ ما اسے دار گپتا۔ جان، عمران جان، جان۔ یک خبرے ما گوشاں۔ چی بیتا؟ وتی مواظب بے فقط۔ چی واسطہ زن، چی بیتا؟ بس، ما خلاصہ ترا گو دیگہ وتی مواظب بے دیگہ۔ وہ زن چی ہے بلے؟ خیر ہے؟ خلاصہ عمران، ما ترا گو مواظب بے۔ اے تا شر مردمے نہیں۔ وہ چی واسطہ شر مردمے نہیں؟ بس خلاصہ چلے ما گپ ترا، کر گئے جلے ہاں، تو یار۔ خلاصہ ترا گو جگر۔ وتی مواظب بے، اے شر مردمے نہیں۔ ارے میں برات ہے، سنگت تو یار، چلے۔ از ما گفتن از شما شنیدن دیگه. مارو جنے دے یار۔ کجا رہے؟ مارو تو انچے گپ کنگے کسے مردم ہے۔ ما تو اپنی برات ہے، ما ترا گوشگا، تو باید اے ہبرا باید بگرے۔ ترے یاد کے گوشگے، تو باید اے ہبرا متوجہ بے، بگرے۔ تو سادہ ہی ہے۔ میں نواز شاہ۔ کالے کئے معلوم بھی کالے کئے نہیں صاحب ہے، جان۔ کئے رنگی ہے۔ شاہ واش ہے۔ کئے واش، ماشاءاللہ واش۔ عمران، میں شما ہما ہمسائے گا تے پولی دات، دفتر میں لے کے داتے نا؟ میں وہی دا؟ ہاں، دوشی قرار بیتے۔ ہاں، داتن تے، داتن تے۔ بس شر ہے، شر ہے، ہما بچے کا تا آئیے باز وہاں مدے مترانی گشگا، آئی سک ٹگے۔ شر، شر۔ تیل میل بھی برابر ہو گیا نا؟ ہاں، تیلا بلے چا، قرار بہانا بارہ بیاری، اتمنی تحویلی بگر نا۔ ہاں، شر۔ متر گیشتے مگشا۔ شر، شر۔ الو، سلام علیکم۔ چہ خبر؟ زرنگے، تیار ہے، وش ہے؟ شوق سلامتی، الحمدللہ۔ آؤ، منگو کہ اے سچ تو کو معاملے؟ آؤ۔ تو ماشین نہ بیار، ما زیرے نا۔ تو نہ مارا زمین دے، تو ماشین نہ دے، تو یہ چیزیں مارا بدے، ما زیرے نا۔ اگہ ولا چاری، اگہ ماشین نہ مزنہ وسیلے اگر لازم بلا، اگہ بیا زمین نہ دے، منا خواہش کرے کسی مرے۔ پول ترا جور کناں دیاں فعلاً، تو زانے اے فعلاً شریک صحیح نہ، نہ، بلے ایشی کہ پول وچ تے دکان کے رابطہ، ما قرار ہے ہمیں پول انشاءاللہ آؤ۔ دلے انتر دے بس۔ اے صحیح نہ بھی، اے آؤ صحیح نہ بھی۔ تو گوش کر، تو بیا بیگا خو، پاسو معاملہ سندے، بری جلدی رو تے کاسی ہے، زانے، اوشن، ما پامی ہے۔ آؤ۔ آؤ، ماشین موزان تو نہ، تو حداقل ما زمین منا بدے، منا لازم ہے، تو زانے منا لوگ بندگی ہے نہیں۔ ما تازہ نوکی سال نزدیک پہ کہ شکر ہے اللہ داتا مارا، بلے ما جلدی ما لوگا باندے برا وتی لوگ تو کا۔ آ دس سال مکان داتا۔ نہ، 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 صحیح نہ بھی، تو وقت عمران ہے کہ صحیح مکانی، کس صحیح نہ بھی۔ آؤ، صحیح ناکتو کبو آؤ۔ یہ وہ سرئی مرو، صحیح نہ بھی آؤ۔ بابا شر، تو برو بیا واتم دنا۔ شر، شر۔ اوکے، خیر ہے، قربان، سلامت بے، وشیں، خدا حافظ۔ یا عمران، تو درو چیز اوکے کتا، چتا؟ او، درو چتا۔ شر، انبار ہے؟ درو شر کتا۔ اچھا، بیگا بار رسیتے، میں دا نیا تعویل بگیر نا۔ شر۔ اے، ساک جان۔ ساک۔ ہاں جان۔ دے منا کم پول کار سے۔ پول لوٹے، ہاں؟ ہاں نا، ما کمو دست بندیں، پول میں لازم ہے۔ ما چونت ما پول نہ برتا، وہ پر یہ جبر پر منا کمو جائے دے گی۔ ہاں، مشکل بس نہیں۔ چیز منا، چلوٹے وان جنان تے۔ 170 میلیون تومن منا۔ چی؟ 170۔ ہمیں 170 میلیون تو آنے لوٹے۔ منا کدی منا۔ میں سے کل دارائیاں 170 نہ بھی، چو کار نہ تو دکان، تو 170 میلیون تو لوٹے آنے۔ ساک جان، ما کار ہے، وہی دیکھی چون کار بکنے، ما شما یہ 170 کار ہے، بلے اینچو وہ نیست، ما فکر کو تو وہ 10، 15 میلیون لوٹے، نہیں کہ 170 میلیون تو یک سر لوٹے۔ چونی گپ کنے، 10، 15 چیز ہے سر۔ وہ درست دکان سال کار کو تو، بلے اینچو وہ کار نہ تو کہ مطلب 170 کار نہ تو، ما شما سے دے مو ہمیشہ ہم دے مو کار کنے، مو زانا، یعنی بلے ما حساب صحیح دست نہ، درست ہے، بلے ما حساب تو صحیح تعویل داتا، ہاں، بلے ما گندے، بلے چا ماستے نا۔ نہ، درست ہے، بلے تو نے ما شرکت پول داتا ہے، وہ دا اینچو نیست ہے، ما تو غرض بولے، دکان داتے، تو نے دکان بقول معروف، دگہ تو زاناں شرکت ءَ پول دے، تو شرکت ءَ دات بلے انچو۔ اللہ شکر ءَ بگر بابا، اے چکا نہ، اللہ شکر ہے، بلے انچو نیست، لالو من ترا بدیاں، درست شریک بلے، تو۔ من چون ما نبرتا پول، ما ہمیں ارادہ کتا مو یا جائے بران، من دار دوران تو نے اسے نیست۔ درست ہے، بہت نیست ہے، نا، ما تو اسے دکان دا چچو کار تو متر انچو بدیاں، نا، 170 میلیون تو متر بدیاں، دکان وہ خالی بھی۔ دکان خالی بھی، یعنی منی بارک بھی دکان خالی بھی۔ وای، گڑا چی تئی علم؟ من برگاں درست اے نا، گڑا اے ماشین کئے زرتا اے؟ اے نا، موٹر کئے زرتا؟ اے زمین کئے زرتا، لوگ اے کئے عمران، زرتا؟ تو اے زرتا؟ اے چیزا غاتی مگا۔ آ من وتی دگہ جدائیں پولی بیتا، من زرتگا۔ تئی پولی بیتا؟ ہاں۔ ما تو ہمیشہ متر ادا گندگ کار تو دے، کار نہ کنگے، تئی کار ہمیشہ، منی کار ہمیشہ، تئی کار مگ ہمیشہ۔ من دگہ بزنس کنگا نا، تو چی صحیح ہے۔ بزنس کنگے؟ ما چا عمران، آ بزنس دگہ کنگے؟ پولی رو زرتگا، تو ایشاں غاتی اے دکان مگا۔ وہ چونکا مکنہ، ساک جان، ادا بھی منی حق ہو رسے۔ انچو تئی حق ہو رہے، انچو منی حق ہو رہے۔ اور کدی اے نہیں، پر آ کہتے کہ تو اچھا، یہ ماشین سے عمران، لوگ شور مکن، مطلب، ابری روچا گو، کہ آقا تو شریک بے، حساب تو منی دست بے۔ ان کہ حساب منی دست نہ، مطلب، شو من زانہ کہ ہست نیست، تمام شد رفت دیگه۔ ارے، اسحاق جان، اے چی گپ تو کنگے یار؟ مانی وتر برا سمجھتا۔ برا سمجھتا، بنا غلط نہ تو چو گپ کرے، چو فلان بابا۔ آ ماشین ما زورتا، زمین زورتا، دگہ حساب ہے۔ منا وت پیسر بیتا۔ ارے، دگہ حساب ما وت گوشا نہ اشکو تو، تو ابر درا اشکو تو، تو اے چی گپ؟ کجا گپ تو اسے؟ کجا گپ تو اسے؟ اسحاق جان، ما ترا چو شر مردم سمجھتا۔ کجا گپ تو اسے؟ ما اسا تو گپ نہ کتا۔ کجا گپا؟ تہمت جنگا؟ ما تہمت جنگا؟ تہمت جنگا۔ تو؟ یعنی ما تہمت جنگا تو؟ آ، تہمت جنگا۔ من نہ لوٹو چہ شریک تہمت بجنی مارا۔ واقعاً دست آقا، واقعاً من نہ لوٹو مردم چہ شریک، آقا، متی حساب کشا نا، آقا، برو کرا۔ مردم شہر اولا شروع، شہر ابر کو، ما آئین ابر باور نہ کو۔ خدا واقعاً چی؟ اے کئے بیتے؟ کجا بیار کتے؟ چی ہمبرے کتے گی؟ آقا، ما شہر بل تو سیلا برے، تو تہمت جنگا لگی۔ ما تہمت جنگا۔ آقا، ما وتی بیگا پکوشش کتا تی ابر ما شب بیتی حساب کشا، تمام برو کرا۔ حساب کش؟ ہاں، حساب مشکل کش۔ ہے، حساب کش۔ تمام کش، آقا، مشکل برو، ہے۔ ما شاگرد تو دکان آواز زیران ہے، دکان تو زیران، بعد تب روز آست نرخا، رہے بونگے، تب ہم چو نرخ۔ ہاں، بونگا، بونگا لگا نا، تو ماسا تو آنچو بلوچی لکھتا، آنچو بلوچی ہم گیشے۔ وہ چون گیشے؟ آنچو، تر بے وجہ نہیں شہر ہے۔ آقا گیشے، برو یلا، برو بیگا، بے شپی بے ماسا گیشے نا۔ تو آقا تو اعصاب خراب کتا۔ بابا، تہمت جنگ دکان لگی۔ قیمت، دکان ما اگر قیمت ماشین زورتا، زمین زورتا، وتی پول سرا۔ شہر لگی ہے، تہمت خیر، جنگ شہر لگی ہے۔ تو یہ پول سرا زورتا گا؟ شر نہ، دکان قیمت انی نرخ روز ما اولا چیز مشخص ہے، 1 میلیارد ہے، ہاں۔ 500 میلیون منا بدے۔ 500 میلیون کجا؟ تو 150 میلیون تو من داتا۔ کجام ٹیم داتا؟ تو ہاں۔ شروع داتا بیتا، 1 سال کامل بیگے۔ سال کامل بیگے۔ ارے 200 دے، بیس ہلاس نا، 200 دے، ہاں، 200 ہلاس۔ کوئی ہاں۔ سال ما پول نہ وقت پر سال والا 50 میلیون تو رسیدے، ما 1 میلیارد 500 میلیون تو رسیدے۔ جمع کا برو، جمع کا برو، جمع کا برو، شریکی نہ لوٹی، جلد کہ جمع کا برو۔ عمران دا، ما منی اعصابا گیشو خورد مگا۔ شب بیت خزینہ جنا ہو کہ ہیر ری۔ شاہ ایسا بہت خدا ہستے۔ خدا ہستے کہ گندگے۔ ہاں، خدا تئی خدا ہے، خدا منی بھی خدا ہے۔ اے حق کہ منی ورگ ہے نا، خدا گندگ ہے۔ من ہچ اے حق نہ ورگ، ہچ تئی حق نہ۔ وجدان، ہمیشہ تئی وجدان مرتا، احساس تئی وجدان مرتا۔ اے گپا مگا عمران، اے گپا مگا، اے گپا مگا، مارا وجدان ہست، اگر مارا وجدان ہے، ترا اور نہ کتا۔ اور نہ کتا، چشم، پمشکہ منا اوکا کہ منی مال منال بورسا بکشا۔ آگا تئی پولا دیا گا، پولا بورسا بکشا۔ آگا بیا ترا دوست دین دین دے، گیشیں گپ مگا، وجدان مارا ہست، مارا نیست۔ ما چو ترا اور نہ کتگا۔ یلا ایری گیشیں گپ مگا، یلا ایری۔ شاباش۔ جلدی کا برو، نہ، نہ۔ خدا بہت ہست ہے۔ برو، خدا برو۔ وت انچو خدا بجنی تئی نہ خدا، منی بھی خدا ہے۔ شاباش۔ سمجھے؟ اے گپ مگا، اے دین زندگی دیر ما وانتا۔ چو ما کہ سادہ ہیں، پمشکہ تو سادہ دیتا کہ ما سادہ و نابود ہیں۔ چو من سر کلا ایر کتا۔ اے تو اے کار انجام عمران، اے گپ مگا، اے گپ مگا، سالکی گپ مگا۔ یلا، یلا، ہمے راہ گر برو، شپی بیتی حساب کتاب دے۔ شاباش۔ برو۔ شاباش۔ برو یلا۔ عجب آدمے، تہمت جنتے۔ سال خراب دے۔ اے واجہ، طرف بیار دکان ءَ اتکرا اورگا گیشیں ہبراں بکنتے۔ السلام علیکم، جنید قاسم، جنید۔ ہاں، واسطے۔ ٹھیک ہے۔ یا کہ؟ ہاں، یا۔ 30 ہزار ہے۔ یا کہ؟ اے، رمز چون دے؟ 12، 11 رمز۔ سلامت بئے قربان۔ باشہ، خدا۔ آو، ما ہمیشہ اے جنساں تو راہ دے خو۔ ما پیسرگیں 70 وامدار بوتگاں، انی تو 70 راہ دے، ما 140 نہ مشکل جنا۔ نہ، الا دے۔ من یک بچی ایسے ما، سلام علیکم۔ 120 جنا، 120 جنا، آدگر مشکل ہے دیتے انتر دے۔ سلام علیکم۔ دست سر مکان۔ ما بازرس، تئی گزارش بیتا۔ یہ لحظہ گوشے دا۔ یہ لحظہ گوشے۔ ماشاءاللہ۔ چی برادر؟ تئی گزارش بیتا۔ برادر، چی شے؟ من چی گزارش شے؟ شے؟ تئی گزارش بیتا تو غیر مجاز چیز بات ہے۔ ہاں، غیر مجاز چی؟ تو مکھری، گزارش، مبا، گزارش خیر بیتا۔ گزارش داتا، مبا۔ گزارش بیتا، اشتباہ بیتا، تو مطمئن ہے منی دکان بیتا؟ مطمئن، نامی دکان۔ ہاں، ہاں، چون ہے نا، چطور تو چون ہے نا؟ تئی آگا گزارش بیتا، تو یہ لحظہ صبر کن، چطور، چون ہے؟ یہ لحظہ صبر کن، مشکل نیست۔ ہاں۔ چطور حساب کنیں؟ چطور حل کنے؟ تو بس، رشوت لوٹے، پول منا بلے؟ نہ، نہ، تو نہ، چو کنے گے؟ نہ، ہم گپتے ترا۔ نہ، ہم چی گپ؟ ہاں، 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 رشوت ہاں۔ اے چی ہبر تو کنے گے؟ ہاں، یک چیز دیگہ۔ اگر تو یک لحظہ بہتر بشہ۔ چی ہبر؟ یک لحظہ تو۔ نہ، نہ، تو بلے ہاں۔ بگوش، اگر من چی گوشاں گپ، یک لحظہ۔ بگوش، دم دا بگوش۔ چی گپ ہے؟ ہاں۔ چی، چینچو لوٹے؟ اے چی ہبر تو کنے گے؟ بابا۔ بچار چارن کا بابا، چارن کا۔ چو مگن، چطور ما حل کنیں، مگن؟ مشکل تو نہیں۔ چارن کا، اسی آگا، اے۔ گزارش بیتا تو چی کار کنے گے؟ پر چی، چی کار کنے؟ بس، بس۔ بس، اگا بازار تو چی کار نہ کتگا؟ واحد نیرو مردم بلوچ، تو کار تو نیرو بلی کائے چو نہ پانے۔ ارے، ارے، رنگ مجا، رنگ مجا، رنگ مجا، رنگ مجا، بس مشا، حل بابا، کنیں، بابا۔ تو حل کنیں۔ بابا، تو بس سے بکرے، نہ تو من بازار۔ اچھا، اے چی کار ہے؟ بازار تو چی کار نہ کتگا؟ تو چطور چو مکنی؟ تو گوش کن، بابا، برادر۔ ما چی گوش کناں؟ بابا، تو تئی گزارش بیتا تو باید، بابا، باید دکان پلمب بی، بیا۔ چلو، آقا، بابا، من پلمب آقا، نہیں آبرو تو ہستے، من آقا، آبرو ہستے، تمام برادر۔ تو بہتر آقا۔ تو گوش کن۔ آقا، بیا، آقا، دے، حل کن۔ حل کنے، روچ تو حل کنے۔ ارے، ارے، ارے۔ فرماندہ لیکچر تو گیا۔ تو چون بابا، ہے؟ برادر، تو صاحب کے مسئلہ حل کن۔ تو حل کن۔ آقا، تو لوٹے۔ بابا، کتنے مارا؟ ارے، ہمارے مارا برادر۔ تو گوش کن۔ چطور گوش کا آقا؟ مسئلہ حلی کنیں۔ تو حلی کنیں۔ تو چپ چلو تے چی مشکل چی ہے، چلو ماشاءاللہ۔ تے؟ آقا، اے چی ہبر تو کنے گے؟ رشوت، مار رشوت دان نہ تو زیتو۔ رشوت، رشوت نہ تو رشوت لوٹے مارے۔ برباد رشوت۔ تو چی کار نہ تو بازار بیتے، بازار نیست یا دکان باید پلمب بی۔ تو مگر اے تو ہچ راہے نے، اصل راہ نے۔ تو باید دکان پلمب بی۔ نہ باز چی کار بکن، ہاں۔